A thaobh a bhith a' faicinn rudan a tha a' dol a thachairt anns an àm ri teachd, 's tric 's ann mu dheidhinn bàs chuideigin anns a' choimhearsnachd a tha e. Tha eòlas pearsanta aig a' cheòladair à Loch Abar, Fergie Dòmhnallach, air an seo. Bha mi anns an arm an trup seo, bha mi 18 bliadhna, agus bha mi dhachaigh à Aldershot air leave, agus bha mi anns an taigh beag a bh' aig m' athair agus mo mhàthair, ars mo mhàthair rium. Tha sinn a' dol sìos mu 9 uairean gu an taigh shìos an rathad. Bellag. Ò, dè tha ceàrr, nach eil e a' cumail math? Ò, tha e, chan eil e a' cumail math idir, tha e. So, tha sinn a' dol sìos, thuirt i, mu 9 uairean, agus bha sinn a' leum suas rathad beag a bha seo, agus thug mise sùil, agus chunnaic mi ball de rud geal agus las e suas an t-àite. Ò, agus cho geal. Agus thuirt mi rithe, "Ò, uill, dè tha sin?" thuirt mi. "Chan fhaca iad e fhathast." "Dè tha thu a' coimhead air?" thuirt i. "Ò," thuirt e, "chan eil mi ga fhaicinn idir." "Chan eil, chan fhaca iad e fhathast." Ach chunnaic mise am ball mòr geal a bha seo, agus chluinntinn cuideigin a' ruith air an rathad mhòr, agus dh'èigh Dad, thuirt e, "Cò tha siud?" thuirt e. "Ò," thuirt e, "'s e Seonaidh a tha seo." Nise, Seonaidh, sin agad mac Bellag. "'S e Seonaidh a tha seo, chaochail mo mhàthair dìreach an-dràsta, agus tha mi a' falbh suas airson an t-sagairt." Tha solas neònach anns an dorchadas na thachartas gu ìre cumanta air feadh na Gàidhealtachd. Tha Màiri NicAonghais ann an Uibhist a Deas ag innse dhomh gu bheil daoine fhathast a' gabhail ris mar phàirt de bheatha làitheil. Nam biodh bàs a' dol a bhith ann, an dreag, bhiodh daoine a' faicinn dreag, 's e sin teine, ball teine a bhiodh tu a' faicinn a' tuiteam às an adhar. 'S chun an latha an-diugh, bidh daoine a' faicinn dreag, 's bidh iad ag ràdh, nuair a bhàsaicheas cuideigin às a' choimhearsnachd, ag ràdh, "Chunnaic mise dreag aig an duine sin o chionn 10 latha air ais." Agus 's e rud mar ball teine a bha sin a bha a' tuiteam às an adhar. Chan ann coltach ri sgeith-rionnaig a bha e idir, ach rudeigin mì-nàdarra a bha a' tuiteam air a' chroit no faisg air an dachaigh aig an duine a bha a' dol, far an robh, dachaigh às an robh am bàs a' dol a bhith. Bidh iad fhathast a' faicinn sin. Agus tha iomadach duine ann an Uibhist a chunnaic dreag. Agus tha am facal sin air a chleachdadh mar abairt cuideachd, ma tha thu a' dèanamh rudeigin a tha fada, fada ceàrr, canaidh daoine, "Ò, sin an dreag agad, that'll be your undoing," mar gum biodh, "Sin an dreag agad." So, 's e facal a bh' ann a bhite a' cleachdadh gu math tric.